जय मसीह। तिनीलाई चु जुम संगतिरी जम्मान दुगुदा सेमेन्‍सेन स्वागत मुला। अनि विशेष परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान म्‍हयगु तगै। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरला दयामायासे लमासे लमा ख्रीष्‍ट येशूला खैमै आजिन्‍बा थे चोखो मायासे अनि चोखो अनुग्रहसे लमासे लमा य्‍हाङनी तिनीनोन है चुरी ह्रुप तबारी खम्‍बा मुला। य्‍हाङनीला व्यस्तताग्‍याम है ह्राङ ह्राङला हरेक ठाउँग्‍याम य्‍हाङनी गिकखेन ग्‍लाग्‍याम आरे, जम्‍मादान स्वागत मुला। अनि जति पनि फेसबुक पेजग्‍याम च्यासी स्‍युबागेन मुला, अनि जुम संगतिरी जति पनि नयाँ दुगु अनि पुरानो दुगु जति पनि जोड्दिबान मुला, जम्‍मादान सेमेन्‍सेन ल्‍हानान ल्‍हानान स्वागत मुला। फेप्‍खउ तिनीला चु सेवा संगति य्‍हाङ ढिलो आतना य्‍हाङला धुइ तसी जिन्‍बा मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ सुरुला प्रार्थना लबान य्‍हाङनी चु सेवादा अगाडि बढब लाइ। फेप्‍खउ ङाइ सुरुला प्रार्थनारी ह्रो लला। प्रभु आबा, ह्राङदा जयजयकार तगै। तिग्‍दा भिसम ह्राङ जेखेन ङनीला परमेश्‍वर हिन्‍ना। ह्राङनोन ङन्‍ना सर्वशक्तिमान परमेश्‍वर पिता हिन्‍ना प्रभु आबा। तिनी ह्राङला दयामायासे लमासे लमा ङनी चुरी छोन्‍बो दोबा खम्‍बा मुला प्रभु आबा। तिनी ह्राङला खैमै आजिन्‍बा थे अनुग्रह ङन्‍से याङ्बासे लमा प्रभु सदन प्रभु हरेक दिन ङनी छार छार दोबा मुला प्रभु आबा। प्रभु हरेक समय हरेक दिन प्रभु ह्राङला दयामायासे ङन्‍दा प्रभु अङ्गलाप लबासे लमासे लमा ङनी चुरी छोन्‍बो ङनी प्रभु साँच्‍चै जीवित नोन मुला प्रभु आबा। तिनी चुरी ह्राङला जाजामेगदे ह्राङला महिमा लबाला लागिरी प्रभु चुरी प्रभु जुम संगतिरी प्रभु पोप तसी जिन्‍बा मुला। अनि ह्राङला उपस्थिति ङन्‍ना गुङरी ह्राङसे पुइगस्‍युगो प्रभु आबा, ह्राङला उपस्थिति ह्राङसे ङन्‍दा थान्‍गो भिसी प्रार्थना लला प्रभु। तिनी प्रभु चुरी आराधनाला धुइरी ह्राङ परमेश्‍वर तसीको अनि जुन जासे ह्राङला छोन्‍बो प्रभु अनि वचन बसी फेप्‍खबान मुला प्रभु। ह्राङसे ह्रो लसीको थे धुइरी प्रभु ह्राङला पवित्र आत्मासे अभिषेक लसीको प्रभु आबा ङनी जम्‍मान दुगुला प्रभु धन्‍यवाद फुल्‍ला प्रभु। सुरुहेन्‍से अन्तिम धोनारी प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लसीको भिसी ङन्‍से प्रार्थना लला प्रभु येशूला छानरी। आमेन। फेप्‍खउ य्‍हाङनी चु धुइरी व्‍हाइ तामाङ व्‍हाइ दुगु य्‍हाङ गोबान प्रभु आबादा म्‍हाइगु फुल य्‍हाङनी चु धुइरी 117 नम्‍बरला भजन कोइ छार भजन। नखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌युरो बातासी। नखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌युरो बातासी। पर्वला ग्‍यालाम येशू नै हिन्‍ना, चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। पर्वला ग्‍यालाम येशू नै हिन्‍ना, चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। गाते ल्‍हाना माया लसी सर्से जम्‍बुलिङला म्‍हिथोरी। गाते ल्‍हाना माया लसी सर्से जम्‍बुलिङला म्‍हिथोरी। गिकखेन जाना पुइखजी पापग्‍याम फेसी भोर्बारी स्‍वर्गरी। गिकखेन जाना पुइखजी पापग्‍याम फेसी भोर्बारी स्‍वर्गरी। नखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌युरो बातासी। ओ नखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌युरो बातासी। पर्वला ग्‍यालाम येशू नै हिन्‍ना, चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। पर्वला ग्‍यालाम येशू नै हिन्‍ना, चु ताम सगतान पाङ्‌बारी। फेप्‍खउ जम्‍मान य्‍हाङ गिक तसी येशूदा विश्‍वास लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान य्‍हाङ गिक तसी येशूदा विश्‍वास लबारी। पापग्‍याम थार्बा य्‍हाङ तासी जुकजुकला जुनी याङ्बारी। पापग्‍याम थार्बा य्‍हाङ तासी जुकजुकला जुनी याङ्बारी। नखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌युरो बातासी। ङाखजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार सङ्ग्युर भत्तासी पर्वला ग्‍यालम येशून हिन्‍ना चुदम सगदन बङ्बारी। पर्वला ग्‍यालम येशून हिन्‍ना चुदम सगदन बङ्बारी। पर्वला ग्‍यालम, पर्वला ग्‍यालम येशून हिन्‍ना चुदम सगदन बङ्बारी। लासो, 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 प्रभु आबादा चु व्हाइग्याम ल्हानान ल्हानान मोइगो तगै है। साँच्चै नै चु व्हाइसे पाङ्बा ह्रङ्नोन है। ङा खजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार सङ्ग्युर पाङ्बारी है। थार्बाला ग्यालम येशून हिन्ना चु ताम सत्तान पाङ्बारी। थे थार्बाला ग्यालम चा येशून हिन्ना भिसीमान थे सत्यला ताम पाङ्बा है। छार छार सङ्ग्युर थेःना लबा जिम्मेवारी चा य्हाङसे याङ्बा मुला। हालेलुया। तिनी चु सङ्ग्युर येशूसे लबा थे सङ्ग्युर है, येशूला सङ्ग्युरदा, येशूला थे तामदा थुम्दान जिम्मान य्हाङसे जम्मान म्हिदुगदा य्हाङसे सुनब लतोःला। हालेलुया। आमेन, आमेन। प्रभुदा मोइगो तगै चु व्हाइग्याम। फेप्खउ य्हाङनी चुदिरी 26 नम्बरला भजन गोगै, फेप्खउ जम्मान ज्योज्यो आले येशूला व्हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे लौदा नाबिन्‍जी, पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे लौदा नाबिन्‍जी, पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी लुपिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी लुपिन्‍जी। पापला शक्तिदा नाडासी, सिबाग्‍याम येशू सोस्‍युजी। पापला शक्तिदा नाडासी, सिबाग्‍याम येशू सोस्‍युजी। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, नाना ढिक्‍सी रेगे य्‍हाङ, पापग्‍याम थार्ना लबारी, कृष्‍णला हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, नाना ढिक्‍सी रेगे य्‍हाङ, पापग्‍याम थार्ना लबारी, कृष्‍णला हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। फेप्‍खउ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, चर्चरी फेप्‍गे थेःनान छ्‌याम। फेप्‍खउ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, चर्चरी फेप्‍गे थेःनान छ्‌याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, कृष्‍णला हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, कृष्‍णला हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला व्‍हाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। हालेलुया। परमेश्वरदा मोइगो तगै चु व्हाइग्याम। साँच्चै नै प्रभुला महिमा लबारी है जम्मान दुगु फेप्खउ है। याखरी वचनसे याखरी एकदम गहिरो ज्यबा ताम पाङ्बा मुला है। य्हाङसे व्यवस्थाला पुस्तकरी च्यागे भिसम थेरी परमेश्वरसे मोशादा सुङ्बा मुला कि जम्मान म्हिदुगुदा पाङ्गो है, ह्राङला पालरी दोःसी खउ, दोःसीमान पाल न्हङरी खउ भिसीमान पाङ्ला। चुला अर्थ चुनोन कि है, प्रभुला महिमा लबाला लागि प्रभुला उपस्थितिला न्हङरी य्हाङनीला व्यस्तताग्याम, य्हाङला पापग्याम, है, विभिन्न स्हेग्याम य्हाङनी दोःसी खतोःला। हालेलुया, हालेलुया। प्रभुदा आबा मैगो तगै चु व्‍हाइग्‍याम। हे प्रभु, ओसेनोन दोःसी, दोःसी य्‍हाङनी अर्गुनोन व्‍हाइ गोइ, चुदिरी य्‍हाङनी 27 नम्बरला व्‍हाइनोन गोइ। सनगोले जुजु अनि सनगोले, येशूला वचन सनगोले, परमेश्‍वरला चु माया, जम्‍मासे जेमन अनि सनगोले। सनगोले जुजु अनि सनगोले, येशूला वचन सनगोले, परमेश्‍वरला चु माया, जम्‍मासे जेमन अनि सनगोले। परमेश्‍वरला चु माया, जम्‍मासे जेमन अनि सनगोले। मियुला पाता ब्याङबारी, कलबरी गंगरी सिबिनजी। पापसे बिमा मियुला, कले जना माया लबिनजी। परमेश्‍वरला गाली तेरो माया है। मियुला पाता ब्याङबारी, कलबरी गंगरी सिबिनजी। पापसे बिमा मियुला, कले जना माया लबिनजी। येशूला जब चु पासाना, जम्‍मान युलबाला लागिरी, फेमगाजी प्रभु मी चु युलरी, जम्‍मा त स्वर्गरी बरबारी। फेमगाजी प्रभु मी चु युलरी, जम्‍मा त स्वर्गरी बरबारी। जम्‍बुलिङला ढुङ्गाला मी तुलसी आछु जुजु आले, सुख शान्ति याङबारी, येशू प्रभुरी फेमकाउली। नाचिन है। ओ जम्‍बुलिङला ढुङ्गाला मी तुलसी आछु जुजु आले, सुख शान्ति याङबारी, येशू प्रभुरी फेमकाउली। सेमला दुना जम्‍मादा, येशू प्रभुरी बसी गौ। सेमला दुनाला सलबारी, येशू प्रभुरी विश्‍वास लौ। सेमला दुनाला सलबारी, येशू प्रभुरी विश्‍वास लौ। दम्‍फुला गेरो सुबाला, येशूरी एला पाप सुमाला। एला पाप साप सुमाबारी, येशूरी विश्‍वास लाग्‍तोला। लहरे पाप हमारी, येशूरी विश्‍वास लाग्‍तोला। सुबाला, येशूरी एला पाप सुमाला। एला पाप साप सुमाबारी, येशूरी विश्‍वास लाग्‍तोला। जम्‍बुलिङला दुबुदुबुरी, याला याला पिन्‍बा येशूजी। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी भोरबारी, सत्‍यला ग्‍यालाम येशूजी। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी भोरबारी, सत्‍यला ग्‍यालाम येशूजी। सनगोले जुजु आले सनगोले, येशूला वचन सनगोले। परमेश्‍वरला चु माया, जम्‍मासे जेमन अनि सनगोले। परमेश्‍वरला, परमेश्‍वरला चु माया, जम्‍मासे जेमन अनि सनगोले। मियुला पाउँदा ब्याङबारी, कलबरी गंगरी सिबिनजी। पापसे बिमा मियुला, कति जना माया लबिनजी। येशूला जब चु बाचाना, जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी। देवकाजी प्रभु मी चु य्‍हुलरी, जम्‍मा त स्‍वर्गरी बरबारी। देवकाजी प्रभु मी चु य्‍हुलरी, जम्‍मा त स्‍वर्गरी बरबारी। हालेलुया। फेप्‍खाजी प्रभु मी चु य्‍हुलरी जम्‍मादान स्‍वर्गरी भोरबारी। हालेलुया। आमेन। एकदम साँच्चै नै जम्‍बुलिङदा धोपधोपरी ह्याल ह्याल पिन्‍बा चा येशू जेखेन हिन्‍ना है। सेमला दुङालदा साल्‍ना लबा चा येशू जेखेन हिन्‍ना। थे तबासे लमा सेमला दुङाल साल्‍बार चा येशूरी जेखेन विश्‍वास लदोम है दाजुभाइ दिदी बहिनीगदे। हालेलुया। है, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा। हालेलुया। मैगो तगै चु व्‍हाइग्‍याम फेप्‍गौ। य्‍हाङनी दोःसीनोन चुदिरी अर्गुनोन व्‍हाइ गोसेन मुला। य्‍हाङनी चुदिरी 85 नम्‍बरला व्‍हाइ गोइ। डम्‍फु राप्‍सी व्‍हाइ गोसी येशूला महिमा। आमेन। डम्‍फु राप्‍सी वइ गोसे प्रभुला महिमा लतोःला। डम्‍फु राप्‍सी वइ गोसे प्रभुला महिमा लतोःला। जम्‍मान प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। लहै डम्‍फु राप्‍तोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना गिकसिनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। सैलुङ लाला नी नगरी दाफे चारिसे च्‍यामारङ। ओ सैलुङ लाला नी नगरी दाफे चारिसे च्‍यामारङ। प्रभुला महिमाला बारी नदै स्‍याबाला हरकम। प्रभुला महिमाला बारी नदै स्‍याबाला हरकम। पुरुषला बाबर री नगरी है कोइले चारिसे गोबारङ। डम्‍फु राप्‍सी वइ गोसे प्रभुला महिमा लतोःला। ओ डम्‍फु राप्‍सी वइ गोसे प्रभुला महिमा लतोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना गिकसिनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना गिकसिनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा गिकसी रेगे जम्‍मान छ्‌याम। जम्‍मान ढिक्‍कर है। जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा गिकसी रेगे जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जय लबारी धुइले स्‍याइले जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जय लबारी धुइले स्‍याइले जम्‍मान छ्‌याम। चुहै जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। चुहै जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी छ्‌याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी छ्‌याम। डम्‍फु राप्‍सी वइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ओ डम्‍फु राप्‍सी वइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा गिकसिनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा गिकसिनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। हालेलुया। ज्योज्यो आले नाना आङा आस्याङ आङी माम मेमे आगु आसु है जम्मान ढिक्सीमान प्रभुला य्हुल्सा बातोःला। हालेलुया। जब प्रभुला महिमा य्हाङसे लला नि है, एकदम य्हाङदा चुरी सैलुङ लला है, चारासे स्यामारङ, चारासे व्हाइ गोबारङ है थेभन्दान फिरी निसीमान प्रभुला म्होइको लाइबान्दा भिसीमान चु व्हाइसे पाङ्बा मुला है। साँच्चीनै चु व्हाइ एकदमन ज्यबा मुला। प्रभुला म्होइको तगै चु व्हाइग्याम। हालेलुया। फेप्खउ य्हाङनी चुदिरी अर्गुनोन व्हाइदुगु गोइ। य्हाङनी चुदिरी 5 नम्बरला व्हाइ गोइ है, जम्बुलिङ य्हाङला निमाइ। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला निमाइ, न्‍हीरेला लागिरी सिधोबा चीम। चु ल्‍हुइएन य्‍हाङला लाबाला स्वर्गरी मुला जुजुना दिन। स्वर्गरी मुला जुजुना दिन। येशूरी विश्वास लबाला खैमै आता आत्माला नाश। चुलै सिसी निसैनोन आत्मा तला स्वर्गरी बास। येशूरी विश्वास लबाला खैमै आता आत्माला नाश। चुलै सिसी निसैनोन आत्मा तला स्वर्गरी बास। चुसे म्‍याङ्ला ग्रासैनोन, चुसे म्‍याङ्ला ग्रासैनोन, स्वर्गरी दोःसी ह्रुप तबास, स्वर्गरी दोःसी ह्रुप तबास। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिमाइन, नीरेला लागिर चिदो बचिन, चुलैन य्‍हाङला आहिन। चुल य्‍हाङला आत्माला दिन। येशूरी विश्वास लबाला, येशूरी विश्वास लबाला, स्वर्गरी मुला जुगजुगला दिन। स्वर्गरी मुला जुगजुगला दिन। तिगदा जलसेमा दोस्ती येशूरी मुबा गादेसे स्वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबाला अधिकार याङ्बा गादेसे। तिगदा जलसेमा दोस्ती येशूरी मुबा गादेसे स्वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबाला अधिकार याङ्बा गादेसे। असलारी बनिरम, असलारी बनिरम, दुगाला डनसी आक्रासे, दुगाला डनसी आक्रासे। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिमाइन, नीरेला लागिर चिदो बचिन। चुलुइ य्‍हाङला आहिन। चुलुइ य्‍हाङला आत्माला दिन। येशूरी विश्वास लबाला, येशूरी विश्वास लबाला, स्वर्गरी मुला जुगजुगला दिन। स्वर्गरी मुला जुगजुगला दिन। हालेलुया। येशूरी विश्वास लबाला खैमै आता आत्माला नाश। हालेलुया। चु ल्हुइ सिसी निसैनोन आत्मा चा तला स्वर्गरी बास। हालेलुया। आमेन। ख्रीष्ट येशूरी विश्वास लबासे लमासे य्हाङला आत्मा स्वर्गरी बास तखम्ला। हालेलुया। थेतबासेलमा तिनी आदा है सेमदा जजुगु थोसीमान राइ है, चु सेम चा खेप्बा दोसीमान य्हाङ भ्रतोःला। हालेलुया। हालेलुया। चु सेम खेप्बा दोबा, चु घ्रेन दोबाला कारण चा येशू ख्रीष्टला दयामायासे लमासे लमा। हालेलुया। प्रभुदा मोइगो तगै चु व्हाइग्याम। फेप्खउ य्हाङनी ओसेनोन दोसीनोन व्हाइदुगु गोबान है, भजनदुगु गोबान परमेश्वरदा य्हाङला सेमला आराधना है, य्हाङला परमेश्वरदा फुल्गे। तिग्दा भिसम परमेश्वरसेनोन चुनोन स्हे है, हरेक म्हिग्याम, हरेक ह्राङला सृष्टिग्याम चुनोन स्हे म्हाइबा मुला कि परमेश्वरसे है, कि जम्मान म्हिदुगुसे सेमहेन्सेन परमेश्वरदा मोइगो लगै, सेमहेन्सेन परमेश्वरदा आराधना फुल्गै। हालेलुया। तिग्दा भिसम आराधना य्हाङला जीवनला भाग हिन्ना। हालेलुया। तिग्दा भिसम परमेश्वरला महान गेला लागिरी य्हाङ फेप्गो परमेश्वरदा धन्यवाद फुल्गे है। य्हाङसे चुदिरी 1 नम्बरला भजन गोबान प्रभुदा सेमहेन्सेन साँच्चै नै प्रभुदा मोइगो फुल्गे। चु व्हाइसे पाङ्बा मुला कि ख्रीष्ट येशूदा भ्रान्सी चिबाला व्हाइ है। साँच्चै नै य्हाङला, य्हाङ चु धुइरी, य्हाङला ल्हुइरी, य्हाङला चर्चरी, य्हाङला मण्डलीदुगुरी, य्हाङला परिवारदुगुरी, य्हाङला राष्ट्ररी, है, विभिन्न सङ्कष्टगदे मुल्दाला, है, य्हाङला बीचरी खबा सङ्गुलगदे, य्हाङला गुङरी खबा थे आँधीबेरीगदे मुल्दाला, तर थे न्हङरीनोन य्हाङ राप्सीमान, स्थिर देखिमान जब ख्रीष्ट येशूरी य्हाङ प्रशंसा लला नि, तब थेरी तेबा आनन्द य्हाङसे खालैनोन आयाङ। हालेलुया। तिग्दा भिसम जस्तोन दुःख नातोःसै धन्दा सुर्दा तिगैनोन आलना कि, है, जम्मानदुगुसे य्हाङदा ख्लासैनोन तापनि, आबा आमासे य्हाङदा ख्लासैनोन तापनि, य्हाङदा समाजसे माया आलसैनोन तापनि, है, येशू ख्रीष्टसे सुङ्बा थे वचनदा य्हाङला सेमरी थान्सीमान, ख्रीष्ट येशूदा कबुलदा ढन्सीमान, य्हाङनी प्रभुदा मोइबालाई फेप्गो। य्हाङनी चुदिरी 1 नम्बरला भजन गोइ, भ्रान्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढन्दासी। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल धन्‍दासे। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल धन्‍दासे। लबा सङ्गुखा सैनोन, लबा सङ्गुखा सैनोन। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन ग्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चोरैरी उजुसे ङादा दोसैनोन। ओ, जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन ग्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चोरैरी उजुसे ङादा दोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जयला तासी, जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जयला तासी। विश्‍वासरी य्‍हाङ योगा आतना नाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। विश्‍वासरी य्‍हाङ योगा आतना नाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल धन्‍दासे। जस्तो दुःख नादोसै धन्‍दा सुर्दा ङाइ आला, जम्‍मासे ङादा क्रासैनोन येशू एदा ङाइ आला। ओ, जस्तो दुःख नादोसै धन्‍दा सुर्दा ङाइ आला, जम्‍मासे ङादा क्रासैनोन येशू एदा ङाइ आला। येशूसे चुङ्बा बचनदा चुसे मृत्युम ढन्‍सी, येशूसे चुङ्बा बचनदा चुसे मृत्युम ढन्‍सी, एला मायारी ढन्‍सी नाचिला एदा भ्रतसे। एला मायारी ढन्‍सी नाचिला एदा भ्रतसे। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल धन्‍दासे। म्राङ्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल धन्‍दासे। लबा सङ्गुथा सैनोन, लबा सङ्गुथा सैनोन। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे, ङाचिला एला भ्रतसे, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। ओ परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङसे लबा नी कबुल ढन्‍सीमान बना। ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबा मुला, ह्राङला ग्‍याम च्‍यासी चिबा मुला प्रभु आबा। ओ परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङसे लबा ती दया मायाला लागिरी ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ङन्‍ना जिन्दगीला ग्‍यालामरी प्रभु, खान्‍देन ग्‍युरो तसै चिताम्‍बरी, पापसे ङन्‍ना ल्‍हुइरी पुजुल गर्दी खसै नुन्‍ना प्रभु। जिन्दगीला ग्‍यालामरी प्रभु, ह्राङला जयजयकार लबा प्रभु, ताङ्सी काला सुन्‍नु प्रभु आबा। विश्‍वासरी य्‍हाङ य्‍हाङ आतना, अनि ह्राङला ग्‍याम चिला प्रभु आबा। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला परमेश्‍वर विश्‍वास योग्‍यला परमेश्‍वर हिन्‍ना, दया योग्‍यला परमेश्‍वर हिन्‍ना। तिनी ह्राङथोरी विश्‍वास लबासे लमा प्रभु आबा, ङन्‍से प्रभु सोबारी आश याङ्बा मुला प्रभु आबा। प्रभु। एला प्रशंसा, प्रशंसा जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। येशूसे जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ, येशूसे लजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खम्‍सीन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खल्‍सीन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। चुचे मुला छु ङाला सेमहेन्‍से। येशू ह्राङला चुचे मुला ङाला चुचे मुला छु ङाला सेमहेन्‍से। पापला य्‍हुइरी ख्‍याङ्बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धुइ धुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍युसी पिन्‍जी। ओ, ङा य्‍हुइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धुइ प्रभु क्रुसरी च्‍युसी पिन्‍जी। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। येशूसे जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ, येशूसे लजी ङादा। जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन माया लबा येशू ह्राङला महिमा। येशूला सेवा देवी जाहिरेन अशान्‍ति बिचीमुबा। प्रभु आपला कोला भन्‍सी जाहिरेन ङादा क्राबा खमुबा। येशूला सेवा देवी जाहिरेन अशान्‍ति बिचीमुबा। रौया सेवा देवी सुदोप्‍तोला अशान्‍ति कोला भन्‍सी जाहिरेन ङादा क्राबा खमुबा। क्राला आतो खौतोला गिसिनम येशूसे ङिजी ङादा। येशूसे क्राला आतो खौतोला गिसिनम येशूसे ङिजी ङादा। ओ, येशूसे ङिजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खल्‍सीन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खल्‍सीन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। थुजेछे मुला छु ङाला सेमहेन्‍से। थुजेछे मुला छु ङाला सेमहेन्‍से। सुना थुजेछे मुला छु ङाला सेमहेन्‍से। परमेश्‍वर आबा, साँच्‍चै नै ङन्‍ना चु सेम न्‍हङग्‍याम थुजेछे फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम जम्‍बुलिङरी ङनी पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍मा धुइरी ह्राङसे ङन्‍दा स्‍यास्‍युजी। तिनी ह्राङला क्रुसरी बगब तबा थे कासे ङन्‍दा पापदा ह्राङसे प्रभु चोख्‍याप लस्‍युजी प्रभु आबा। ह्राङला दयामाया कति महान मुला। तिनी ह्राङला थे बलिदानसे ङन्‍से तिनी थार्बाला जुनी याङ्बा मुला, छार जुनी याङ्बा मुला। तिग्‍दा भिसम प्रभु आबा, ह्राङसे संसारदा यति धेरैनोन माया लबा हो। तिनी संसारसे ह्राङदा आम्‍हाइनी, संसारसे तिनी ह्राङदा माया लआसेनी, तर ह्राङ परमेश्‍वरसे ङन्‍दा माया लजी प्रभु आबा। थे माया चा ङनी हिन्‍ना प्रभु आबा, तिनी ङनी ह्राङला माया हिन्‍ना प्रभु आबा। ओ प्रभु, ह्राङदा लानु चु जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया ह्राङसे ङन्‍दा लस्‍युजी। प्रभु आबा, ह्राङदा थुजेछे तगै प्रभु। ङन्‍से ह्राङदा थुजेछे बाहेक ङन्‍से तिगैनोन सेमिना खम। समर्पणताला आराधना ङन्‍से ह्राङदा फुल्‍ला प्रभु आबा। ङन्‍ना चु ल्‍हुइग्‍यामसे बलिदान आज्ञाकारिताला आराधना ङन्‍से ह्राङदा फुल्‍ला प्रभु आबा। ओ। साँच्‍चीनै प्रभु, ह्राङसे तिनी चु जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया, जुन थे माया चा खाइमैनोन आजिन्‍बा, खाइमैनोन नाश तसी आनिबा माया। तिनी ङनी दुगुसे प्रभु, थे माया म्‍हाइसीमान भ्रजी संसाररी, कति धुइरी प्रभु नाश तबा माया त प्रभु। तर प्रभु खाइमै ह्राङला आजिन्‍बा थे माया, नाश आतबा माया ङन्‍से तिनी याङ्बा मुला। थे माया ह्राङ येशू हिन्‍ना। ओ प्रभु आबा, जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ प्रभु आबा, ह्राङला थे दया मायाला लागि प्रभु आबा, ङनी साँच्‍चीनै प्रभु आबा, चु ल्‍हुइहेन्‍सेन, सेमहेन्‍सेन, आत्‍माहेन्‍सेन ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला प्रभु आबा। गाते ल्‍हाना माया लसी ईश्वरसे जम्‍बुलिङला म्‍हिथोरी गाते ल्‍हाना माया लसी ईश्वरसे जम्‍बुलिङला म्‍हिथोरी। खाइमै पापरी क्‍याल्‍सीमान आसिगै भिसीमान गिकखेन जादा ह्राङसे पुइखसी, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे फुल्‍ला प्रभु आबा। ह्राङसे जम्‍बुलिङदा ल्‍हानान माया लजी, म्‍हिथोरी ह्राङसे माया लजी। तर प्रभु, ह्राङला थे छोन्‍बो सपना, छोन्‍बो म्‍हङदा प्रभु, तर तिनी प्रभु संसारसे घोबा आखम्‍नी प्रभु आबा। दारे प्रभु आबा, ङनी प्रभु साँच्‍चीनै ह्राङला सपना पुइसीमान प्रभु, ह्राङला प्रभु महिमा लला प्रभु आबा। ह्राङला प्रशंसा लला, जय जयकार लला प्रभु आबा। ओ, यारा लाबासे। ओ येशूलाई माया। प्रभु धन्यवाद ह्राङदा प्रभु आबा। तिनी ह्राङला उपस्थितिसे लमा प्रभु ङनी छोन्‍बो दोबा मुला। कति समयरी प्रभु आबा खेरो निबा स्‍हेरी, जुन स्‍हे चा अनन्त दोना चिआखम, थे स्‍हेरी प्रभु ङन्‍ना जम्‍मान बुद्धि, ङन्‍ना शक्ति, ङन्‍ना समय तिनी व्यर्थ खर्च लबा मुला। तर प्रभु आबा, ङनी ह्राङपट्टि फिर दोसी खला प्रभु आबा। ङनी ह्राङपट्टि फिर दोसी खला, ह्राङला वचन पाङ्ला कि, एनीगदे जम्‍मान ङाला ङापट्टि फिर दोगो, ङा एनीपट्टि दोला। थेतबासेलमा आबा प्रभु, ङन्‍ना चु सेम, ल्‍हुइ, आत्मा जम्‍मान ह्राङपट्टि दोसी खला प्रभु आबा। ह्राङला महिमाला लागि प्रभु आबा। येशू आबा ह्राङला महिमा लगै। ह्राङ चा जीवनला योग्य। जम्‍बुलिङला भन्‍दानोन घ्रेन परमेश्‍वर ह्राङ हिन्‍ना प्रभु आबा। सारा जातिगदेला सबै देवगदे भन्‍दा प्रभु ह्राङ छोन्‍बो प्रभु आबा, ह्राङ घ्रेन हिन्‍ना प्रभु आबा। तिनी ह्राङला वचन सुङ्बा मुला। ह्राङला भय मान्दी लसीमान चिबा म्‍हिदुगुगदेथोरी ह्राङला करुणा, ह्राङला कृपा, ह्राङला दयामाया चाहिँ ओत्‍तेनोन ल्‍हाना मुला। जसरी स्‍वर्गदेन पृथ्‍वी ल्‍हानान थारेङ मुला, पूर्वदेन पश्‍चिम ल्‍हानान थारेङ मुला। ओच्‍छे ह्राङला आज्ञारी टिसीमान ह्राङथोरी भर पर्दिसी चिबा म्‍हिदुगुगदेथोरी ह्राङला दयामायान, ह्राङला करुणानोन ओत्‍तेनोन महान तबा मुला, प्रभु आबा। थेन्‍दा भिसलामा ङनी प्रभु ह्राङसे लबा कबुलदा ढन्‍सीमान प्रभु ङनी ह्राङथोरी ताङ्सी चिला। प्रभु ङनी ताङ्सी चिला। जस्‍तोन दुःख न तसै ह्राङदा सुर्दा आलना कि प्रभु आबा, ह्राङला जयजयकार लमान ह्राङसे सुङ्बा थे वचनदा चु सेमनङ ङनी थान्‍सीमान प्रभु आबा, ङनी ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबान मुला। ङनी ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबान मुला। ह्राङला प्रशंसा सदा सर्वदा ह्राङदान तगै प्रभु आबा। तिनीला चु धुइ ह्राङसे ङन्‍दा दोङ्सी चु प्रभु आबा। जम्‍मान प्रशंसा, आदर, मोइगो, चु जम्‍मान सेला मालिक चा ह्राङनोन हिन्‍ना प्रभु आबा। चु जम्‍मान आराधना करे प्रभु, ह्राङला छानरीगन्‍सी सदन सदन फुल्‍ला प्रभु आबा। ह्राङदान जयजयकार तगै। येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। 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 4 नम्बरको भजन गाउने रे, सिनोरा राईले भनेको। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा मोइगो तगै है, आराधना लबा भिबा ताम कति मजा खला है। साँच्चै नै आजु आराधना भिबा से चा परमेश्‍वरला सेमला ताम हिन्‍ना है। चुरी य्‍हाङनी याखर कि रिक्वेस्ट खबा मुला य्‍हाङला चु जुम ग्रुप ग्‍याम है, य्‍हाङदा म्यासेज लसी मुला य्‍हाङनी। अन्त रिक्वेस्ट गर्नुभएको छ 4 नम्बरको भजन गाउनलाई। य्‍हाङनी ओसे फेको, य्‍हाङनी 4 नम्बरला भजन गोगे है। चु भजन गोसीमान अनि य्‍हाङनी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन है, य्‍हाङनी सानबारी तयार तइ। हालेलुया। तुझे से बोला यीशु रंगदा, दया माया ला लागी रे। तुझे से बोला यीशु रंगदा, दया माया ला लागी रे। Kalvari gangari pemsenam, sivinji papila lagiri. Kalvari gangari pemsenam, sivinji papila lagiri. Ah, hallelujah. Tagai Yesu ranglana chanari. Ah, hallelujah. Tagai Yesu ranglana chanari. प्रशंसा तागै येशू रंगदा, दया माया ला लागिरी, तिम्रो काजी दोषी सोदासी, छाडा जुनी बिधवाला लागिरी। ओ प्रशंसा तागै येशू रंगदा, दया माया ला लागिरी, तिम्रो काजी दोषी सोदासी, छाडा जुनी बिधवाला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू रंगला नचानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू रंगला नचानारी। जय जय तागै येशू रंगदा, दया मायाला लागि, पवित्र रंगला आत्मासे, मोला मगनदा तिरबारी। जय जय तागै येशू रंगदा, दया मायाला लागि पवित्र रंगला आत्मासे मोला मगनदा तिरबारी। आ, हालेलुया। तागै येशू रंगला नचानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू रंगला नचानारी। तुझे चिमुला येशू रंगदा, दया मायाला लागि रे। तुझे चिमुला येशू रंगदा, दया मायाला लागि रे। कलवरी गंगरी प्रेमसेनम, जीवित पापीला लागि रे। कलवरी गंगरी प्रेमसेनम, जीवित पापीला लागि रे। प्रभुदा महिमा तगै है। विशेष यो भजन छान्नु हुने है, बहिनीलाई पनि धेरै धेरै धन्यवाद है। य्‍हाङला चु जुम संगति चाहिँ य्‍हाङला तामाङ गरी चाहिँ आता लगी चुरी चाहिँ झ्यार्दी दुकुन मुला है। य्‍हाङला चुरी सिनोरा राई आङासे छान्दिबा चु भजन, एकदमै धन्यवाद दिन चाहन्छु हाम्रो सिनोरा राई बहिनीलाई। परमेश्वरले मोलम दोन्स्‍युगै। परमेश्वरले आशिष दिनुभएको होस् यो भजन छान्नुभएको लागि। हालेलुया। जम्मन जना तयारी मुला परमेश्वरला तिनीला छोन्‍बो वचन सानस्‍युबला लागिरी। हालेलुया। हालेलुया। फेप्काउ य्‍हाङनी चुदिरी तिनीला परमेश्वरला छोन्‍बो वचन य्‍हाङला गुङरी बसिमान फेप्खबान मुला य्‍हाङला रुबेन, पास्टर रुबेन आस्‍याङसे क्यानाडाग्‍याम क्यानाडाग्‍याम मुला य्‍हाङला रुबेन आस्‍याङ है। वचन सानबा भन्दा ङाच्छा अगाडि य्‍हाङ सुरु प्रार्थनालाई वचन लागिरी प्रार्थना य्‍हाङला है। डेभिड आले चुरी वचन लागिरी प्रार्थना रोला स्‍युला अनि ओच्छे य्‍हाङनी परमेश्वरला छोन्‍बो वचन सानगे। दगाउ य्‍हाङ प्रार्थना लगे वचनला लागि। परमेश्वर आबा, अनि ह्राङदा थुजेछे फुल्ला अनि चु समय चु घरी ह्राङसे ङन्दा दोन्स्‍यु मुला आबा, अनि ह्राङदा महिमा अनि प्रशंसा तगै आबा, अनि ङनी ह्राङला ओन्साङ हाला आबा, चु समय चु घरी अनि जुन ह्राङला जासे अनि जुन वचन बसी फेप्काबा मुला आबा, अनि ह्राङला जाथोरी ह्राङ तस्‍यु आबा, ह्राङला पवित्र आत्माला शक्तिग्‍याम अनि पाङबारी जा ह्राङसे रो लस्‍यु आबा, ह्राङला जाला अनि सेमसे आहिन तर ह्राङ परमेश्वर स्वयं तसिनाम पाङबारी जा थे शक्ति अनि थे अभिषेक जा ह्राङसे दोन्स्‍यु आबा। चु वचन समय सुरुहेन्‍से अन्तिमधोना परमेश्वर आबा ह्राङला पवित्र आत्माला रो रिला, पवित्र आत्माला शक्ति रिला, पवित्र आत्माला उपस्थिति रिला आबा, ह्राङला जाथोरी तस्‍युगो अनि चु समय ह्राङला छ्यारी चोलबान मोलम रिला येशू प्रभुला छान्दी। आमेन। डेभिड आलेदा लाना लाना थुजेछे, परमेश्वरसे मोलम दोन्स्‍युगै। फेप्काउ य्‍हाङनी चुदिरी परमेश्वरला छोन्‍बो वचन सानबा दुई तसी जिन्‍बा मुला। चु दुई ङाइ य्‍हाङला क्यानाडाग्‍याम फेप्‍का स्‍युबा दोका स्‍युबा य्‍हाङला आस्‍याङ रुबेन आस्‍याङदा ङाइ धोन्‍ना चु दुई वचनना समय ह्राङसे किन स्‍युगो। लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला। जय मसीह। जय मसीह। धन्यवाद, स्वागत छ य्‍हाङला आस्‍याङदा। हिन, य्‍हाङला मण्‍डली भेन्‍नाङग्‍लाहेन्‍से य्‍हाङले ह्रुप तआमला तिनीला समयरी, य्‍हाङ मणिपुरहेन्‍से चिमु, य्‍हाङ गाते ग्‍ला भुटानहेन्‍से मुला, नेपाल, इन्डियाहेन्‍से मुला, राजस्थानहेन्‍से केरलाग्‍यामसे मुला, य्‍हाङ लुगा जम्‍मादान हिन्दी जम्‍मादान जय मसीह पाङ्बा, जय मसीह। र अलि लम्बा ह्राङदुगुला गुङरी ङाइ वचन बासी खबा मुला। र एनोन ङाइ होते ङा आसेला। तर पनि ङादा प्रभुसे ङादा लोप्ला भिबा ङा आशा मुला। ह्राङदुगुसे ङाइ खादे ह्राङ्बा वचन पाङ आखम तला। ह्राङदुगुसे सेसिनम, गोसिनम, वचन सोङसै भिबा अनि ह्राङदुगुसे वचन लागिरी प्रार्थना लसी जिन्‍जी। र धन्यवाद प्रभुदा महिमा तागै। र तदन मै दिलेक्सन चु य्‍हाङला वचन बाइबल हुनी रिचे दान्‍दे चु जम्‍मा नेपाली हिन्‍सुला। थेतबासेलमा दिङाइ अब नेपाली हिन्‍से, हैन? नेपाली हो, इमाम य्‍हाङ चु हेर्नुस्। साल बमलेरी। वास्तवमा य्‍हाङला य्‍हाङबु य्‍हाङ सिबाङमा चाहिँ अलि जेलागी बिस्पा। ङाइ चु वचन पाङसी बाबाला मुला प्रस्थानला। चु मोशा आखिला। चु वचन य्‍हाङनी बाबाला मुला य्‍हाङबुला गुङरी। ङाइ खादे सेबा नाङमा पाङला। य्‍हाङलु छेमले खान्सै। र अनि नासी सेमला सङमा, नामा, ङाला केबा, ङाला चाहिँ भुटान, ङाला चिराङ हो, चिराङ क्यु बिदे बादे नामसामा चाहिँ। त्यहाँ चाहिँ लिसै सुगेनीको, ङाला सातु सिबै। त्यहाँ चाहिँ लिसा सिमावाला मा। लेसान फेरि नोलो तासिनाम भुटानी नुमा ताम गेरी य्‍हाङ चिबा आखम्बा तबासे ताम गेरी उन्दुको चाहिँ चु नेपाल खाजी। नेपाल खामा गेरी ओदी गेरी झापा डिस्ट्रिक्टमा चाहिँ कदे दुःख मुबा धेरै, कदे दुःख मुबा धेरै तिले खाजिम नि चुक्ला आलिम नि तिले खाजिम थरेङ हम्बा रात सिमा ये के बिमार ङादा ताजी तर पनि तिले ङा ये अब खाबला थरेङ तिले ये सिबी ताजी। थेतबासे ङारी ङा चिमोला री ङाला गवाही हाम्रो मुडी झेङ्गो र पनि ङा दान्दे वचन येसँग पाङला। ङाला दिम देन नाम्साला, दिम देन ङाला मुबा भुटानी माजी दिन देवी संग मुबा मैना आएन माजी फेरि नेपाली धेर काजी र ङा या कर्ता फेरि ङादा कदे दोना ङादा हनङ निसिनम सुए सिगे हनङ सोनी फाल रोप सिम निसिम सिगे भिबा ढंग भरमा ङादा हेर्न ताजी। ङा या कर्ता मगरी तर हो त्यो समयरी ङादा प्रभुसे ङादा हेर्न ङादा सहायता लाजी। तर ङादा ङासे ङोसेबा आरेम, प्रभुदा होइन, प्रभुदा ङाइ ङोसेबा आरेम। थेलमा हेरी ङाइ अब मुबा आरेबा ते स्योङला मामु ढेरा हरेक ङा दिन बलाजी। तर पनि ङादा हातारी ङादा दुःख दुःख ताजी। सम्मान से लिसङ 8 महिना दोना चिसिनम ङा लिसङ बेलडाँगी वन खासिनम चिजी। सीमा वर्ष की लिसङ ङाइ दान्देला ङाइ दिम देन ङाइ याला बला मुला, के मुला, बसी मुला य्‍हाङला के न तेरे ङाला केन चाङ मुला, ङा दान्दे चुरी मुला। फेरि बिसम के कान्छी के सुतु कान्छी खातो बचिम तिले थेङला के प्रभुदा ङोसेबा चिम। अब सीको न्यास प्रभुदा ङोसेबा चिम। य्‍हाङ दुःख तासिनम य्‍हाङसे खादो बचिम एबा ह्राङदुगुला गुङरी ङाला रेङबा गवाही मुला। तिरे गवाही बिनाला चाहिँ य्‍हाङ फाजिबे आरे। य्‍हाङला जीवनरी धेरनन य्‍हाङसे दुःख भोला मुला, य्‍हाङसे दुःख याङ्मुला। जब दुःख याङ्मा जे य्‍हाङसे प्रभुदा ङोसेबा चिम। तर य्‍हाङला ङाच्छा य्‍हाङसे ङोसेबा भन्दा पनि ङाच्छा चाहिँ य्‍हाङदा प्रभुसे ङोसेबा चिम, य्‍हाङदा किन्‍बाला चिम। थेतबासेलमा य्‍हाङला सेमला मी ठोङ्जी। जमासे य्‍हाङसे ज्‍यानाले प्रभुदा ङोसेजी य्‍हाङसे। हालेलुया। र ह्राङदुगुला गुङरी ङाइ चु वचन बासी खबा मुला। मोशा है, प्रस्थानला 2 हेन्से चुरी ङाइ 10 दोना बारमला ह्राङदुगुला ङाइ अदे आह्रङ्ग आसी तला। ह्राङदुगुसे सोङसै गुसै ह्राङरी ङा। थेनोन धुइरी लेवी वंशला म्‍हि गिकसे लेवी वंशलान म्रिङकोला गिकदेन छ्‌याम ब्‍याह लजी भिसी पाङ्‌मुला चुरी है। लेवी वंशला म्रिङकोला गिकदेन छ्‌याम ब्‍याह लजी भिसी पाङ्‌मुला चुरी। र 2री पाङ्‌मुला, थे म्रिङ थे ज्‍यु नाइला तासी जा गिक केजी भिसी पाङ्मुला। अनि थे कोला ल्‍हानान जेबा म्राङ्सीनम, म्राङ्सी थेसे थेसे थे कोलादा ला सोम धोना सुमजी, थान्‍जी। र थे कोलादा अझै सुमसी थान्‍बारी आखम्‍बासे लमा थे कोलादा लागिरी कुशला बेङ्गे गिक सोजी भिसी पाङ्ला चुरी। ओच्‍छे अलकत्र देन तारपिन दोङ्सी बेङ्गे स्‍युर्जी। ओच्‍छे थे कोलादा थे बेङ्गेरी थान्‍सीनम नर्कट झाडीरी गुङरी थान्‍जी भिसी पाङ्मुला। है, नरकट घारीरी थान्‍जी भिसी पाङ्‌मुला चुरी। जमानसे थे कोलादा तिग तबा चीम भिसी थे कोलाला नाना चा थारेङनोन राप्‍सी, थारेङनोन राप्‍सी च्‍याजी। राप्‍सी चिजी, थेनोन धुइरी फारो ग्‍लेला झामे नील स्‍योङरी नुहाब लबारी खजी। थेला ह्रोगदे चा स्‍योङला कुरीनी कोर्बारी स्‍यामने, ग्‍लेला झामेसे घारीला गुङरी थे बेङ्‌गे म्राङ्जी। ओच्‍छे थेसे ह्राङला ग्‍याबा स्‍यामदा थे बेङ्‌गे किन्‍बारी पुइजी। बेङ्‌गे चाहिँ किन्‍बारी थेसे पाङ्जी, पुइबाला मतलब पाङ्जी। थेसे थे बेङ्‌गे ठोङ्‌सी च्‍यामा थे कोला क्रासी चिबा स्‍याप्‍जी भिसी पाङ्मुला चुरी है। कोला क्रासी चिबा स्‍याप्‍जी भिसी पाङ्मुला। ओच्‍छे थे कोलादा म्राङ्सी दया रेजी, दया रेजी। ओच्‍छे चुह्रङ् भिसी पाङ्जी, चु खालै हिब्रूला कोला हिन्‍ना। खालै हिब्रूला कोला हिन्‍ना। जमानसे थे कोलाला नानासे फारो ग्‍लेला झामेदा चुह्रङ् भिसी पाङ्जी, तिग ङा निसी हिब्रू म्रिङम्‍हेमेदा न्‍हङला खालै धाइ आमा गिक चु कोलादा ङे रोबाला लागिरी ङे रोबाला लागिरी ङ्‌योइसी भउ? जमानसे फारो ग्‍लेला झामेसे थेदा तला, निउ भिसी पाङ्जी। तला भिसी पाङ्जी। ओच्‍छे थे म्रिङकोला निसी कोला आमादा ङ्‌योइसी भजी भिसी पाङ्‌मुला चुरी। र जमानसे फारो ग्‍लेला झामेसे थेदा चुह्रङ् भिसी पाङ्जी, ङाला लागिरी चु कोलादा भोर्सी ङे ख्‍वागो। ङाइ एला ज्‍याला पिन्‍ला भिसी पाङ्‌मुला। थे झादा भोर्सी ख्‍वागो, एला ङा ज्‍याला पिन्‍ला भिसी पाङ्जी, चुरी पाङ्‌मुला। र थेतबासेलमा थे म्रिङम्‍हेमेसे कोलादा भोर्सी, ओच्‍छे कोलादा ङे ख्‍वाजी, ङे ख्‍वाजी, कोला घ्रेन तबानसे थेसे थे कोलादा फारो ग्‍लेला झामे मुबा लागिरी भजी। ओच्‍छे थे फारो ग्‍लेला झामेला झा तजी। थेसे थे कोलाला मिन मोशा थान्‍जी भिसी पाङ्‌मुला चुरी है। कोलाला मिन मोशा थान्‍जी, तिग्‍दा भिसम, थेसे चुह्रङ् भिसी पाङ्जी, ङाइ चु कोलादा क्‍युइग्‍याम तेःबा हिन्‍ना। हालेलुया। मोशादा चाहिँ क्‍युइ न्‍हङरी थान्‍बा मुबा थियो, सुम्‍सिनाम जमानसे कोलेखेर ताछिनाम बाछिनाम, ताछि भजी भिसी पाङ्मुला। जमानसे थेदा क्‍युइग्‍याम तेःसी थान्‍ला भिसी पाङ्मुला। चु मोशा चा थेदा चाहिँ गाते ह्रङ्‌बा चाहिँ, होइन, म्‍हिसे सात्‍बारी गाते माया गर्नु मुबा, होइन? थेदा चाहिँ सात्‍तोला, झामे हिन्‍ना, झामे मुसम चाहिँ थान्‍तोला, त झा मुसम चाहिँ थेदा सात्‍तोला भिसिनम फेरि पाङ्‌मलम ग्‍लेसे है, पाङ्‌मलम लाई बाइबल चुरी। झा केन चाहिँ केजिसम चाहिँ गिग्ने आथान चाहिँ ग्याल चाहिँ भिसी पाङ्‌मला सात्‍सिनाम, होइन? तर झामे मुलम थान चाहिँ भिबा मुबा। तर थे सुडेनीदुगुसे चाहिँ जागो। थेदुगु चाहिँ सुडेनीदुगु चाहिँ कति जे प्रभुला लोङ्बा थोबा है, कति प्रभुला लोङ्बा थोबा। तर इरङ लबारी आता, तान्‍से चु झादा ङा थान्‍तला भिसम चाहिँ सेमरी दान्‍जी। थे सुडेनीदुगु, थेतबासेलमा हेरी थेदा चाहिँ मोशा मिन थान्‍बा लमुला, थेला चाहिँ अन्त्यपरि थान्‍बा लमुला। थे तापस दान्‍दे मोशा चाहिँ थेसे अझै ग्‍यार लबा मुला। अनि य्‍हाङला य्‍हाङ च्‍याबान भर्सन मत्तीला 2 अध्यायरी य्‍हाङ च्‍याजी सम है, येशूदा नै, येशूदा नै हेरी ज्योतिषीदुगुसे, होइन? हेरी च्‍याबान गर्मा लमा खेरि, होइन? कति ह्रङ् चाहिँ येशूदा चाहिँ सात्‍तोला भिसी गाते गाते ह्रङ्‌बा म्‍हिदुगु, होइन? कति ह्रङ्‌बा म्‍हिदुगु थेदा ह्रुप्‍सिनम सात्‍बारी भिसी भङ लबा मुबा, तर पनि हेरी भङ लमुला। ज्योति जुगुसे थेदा साधु बिलामा बिसी पाङ्मला, अनि थेदा चाहिँ जोगब लामुला बिबा येशू ख्रीष्‍टदा जोगब लामुला। अनि थेदा सापर आम्‍याङ्। तर येशू जा, आखेला जा य्‍हाङला लागि चु हिलरी चु सा जम्‍बुलिङरी पिथावाला चिम य्‍हाङला लागि। थेसे लामखेरी फिलिप समी य्‍हाङला वचनरी बिमुला, पहिला कोरिन्‍थीला 3 ला 16 री बिसी पाङ्मुला, है? एदुगु चाहिँ परमेश्‍वरला मन्‍दिर बिसी पाङ्मुला। जमाहेन्‍से य्‍हाङला परमेश्‍वरला मन्‍दिर चाहिँ खाला चिबा सिमुला बिसमी य्‍हाङला येशू सांगे चिबा जिम, है? य्‍हाङला येशू सांगे प्रभु चाहिँ चिबा जिम य्‍हाङला खोबारी। जमाहेन्‍से फिलिप वचन चाहिँ बिमुला, एनो खोबा साम्‍बर चाहिँ तिलै आज्‍यबा नाइबा जुबा युबा आता, सोल्‍बर आता, थुङ्बर आता। थुङ्मा चाहिँ मी प्रभु सांगे चिबा ग्‍ला चाहिँ आता। थे तबासे लमा चाहिँ प्रभु चाहिँ थारेङ निबा जिम, य्‍हाङला म्‍हेन्‍से थारेङ निबा जिम। अनि य्‍हाङसे चाहिँ तिलो धोना य्‍हाङला म्‍हेमेदुगुसे तेन्‍से मान्छे बाबा है, सांगे, सांगे बिमला, खाजिबा सांगे, पत्तन आरे है, पत्तन आरे। सांगे, खाजिबा सांगे, खाजिबा सांगे। अनि परमेश्‍वर बिसिनम चाहिँ य्‍हाङला म्‍हेमेदुगुसे, होइन, नाङसल नाङसिनम, है, साङ नाङसिनम चाहिँ परमेश्‍वर बिसिनम, होइन, सांगेदा फुल्‍बा लाबाला, होइन, थेरी स्थापना लाबाला मुला। तर पनि तिले बिसम सांगे बि प्रभु बिसिनम, तर प्रभु बिसिनम य्‍हाङ ग्‍यात लबा जिम, तर लिसा दोजी य्‍हाङ प्रभुला ग्‍यात लबा, लिसा दोसीनम य्‍हाङ उल्टोन ग्‍यात लबा, य्‍हाङ मामुला हरेक विभिन्न, होइन, युङबादुगुदा, लनी दिनीदुगुदा, होइन, स्योङदा गङदा हरेकदा य्‍हाङ फ्‍या लबा जिम य्‍हाङसे तिलो धोना चाहिँ। तर थे कुनु ओतिखेर समय चाहिँ तिनी य्‍हाङदा चाहिँ य्‍हाङला सेमला मी थोङ्जी। साँच्‍चै बिसम य्‍हाङ सुसाय जम्बुलिङरी य्‍हाङ खान खान मुबा दान्‍दे च्यागो, होइन? य्‍हाङ खान खान मुबा दान्‍दे प्रभुला अनुग्रहसे लामखेरी इरङले य्‍हाङ जुमरी रूप ताजी च्यागो ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा आबा आमा मुला, होइन? कति मुला य्‍हाङ लान चाहिँ मुला। तर चु दान्‍देला समयरी चाहिँ चु लकडाउन चाहिँ खाल्‍दे खाजी दा य्‍हाङदा कति म्‍हिदा थारे, है, लकडाउन तिले खाजी दा य्‍हाङ चाहिँ ग्लागिरी रूप तागा बिसिनम चाहिँ प्रभुसे, है, प्रभुसे चाहिँ य्‍हाङदा ग्लागिरी रूप तागो एनी जम्‍मान एनी जाजा तासम पनि एनी ग्लागिरी रूप तासी प्रे तासी प्रभुला महिमा लउ बिसी य्‍हाङदा पाङ्‌गोले चिम। तर य्‍हाङसे ओतेके दोना सेबा आरेमा जिम। र ङादा तेनन ङादा दुःख ङादा तामाला सेमरी र ङा ओतिखेर ङाला जीवन गबे ढेङ्मा मुला, होइन? ढेङ्मा मुला। तर जीवन गबेसी म्‍हिला जीवन परिवर्तन तमला। चु य्‍हाङला धर्म कर्म होइन बगा। चु य्‍हाङला जीवन परिवर्तन हो। हालेलुया। य्‍हाङला जीवन परिवर्तन हो। य्‍हाङसे प्रभु याङ्बा, य्‍हाङला स्‍याङसे छार तालबा। फिलिप बिसी पाङ्मला, दोस्रो कोरिन्थी 5 ला फेरि 17 बिसी पाङ्मला। हाजिमै पुरानो कुरा बितेर गएको छ, हेर, नयाँ आएको छ बिसी पाङ्मला। य्‍हाङ पुरानो कुरादुगु य्‍हाङ जम्‍मान म्‍लेतो मला। य्‍हाङ छार तबा मुला। य्‍हाङ छार तमा य्‍हाङसे छार कुरा य्‍हाङ ताङ्मुला, हैन? जम्‍मानसे य्‍हाङदा जुन य्‍हाङ छार ताङ्मुला, य्‍हाङ छार तबा मुला। त्यसै लबा य्‍हाङसे खाल्‍दे प्रभुदा ग्‍याल तबा, खाल्‍दे प्रभुदा महिमा लातोबा य्‍हाङसे सेतोबा जिम। र इह्रङ्बा तिले वचन चाहिँ य्‍हाङदा दिन दिन प्रतिदिन य्‍हाङ चाहिँ छार छार तबा निजी य्‍हाङदा चाहिँ थारेङ य्‍हाङसे य्‍हाङदा म्‍हिसे ङो सेतोबा जिम। चु चाहिँ इह्रङ्बा म्‍हिला कोला चुसे प्रभुदी याङ्जी। चु मी कति जना परिवर्तन ताजिम। तिलो धोना मिरङ्बा सोल्बा सोल्बा झगडा लाबा आज्‍यबा ग्‍यात लाबा मुबा बिसिनम, हैन? चु मी तिनीम साको ताजिम, चुलम परिवर्तन ताजिम। थेसेन थे मायमला, हैन? थेसेन थे मायमला। चु मी तिलो धोना स्पाबङ वदौ। अब ङानै होरुङमन तादोबा चिम बिबा तामला। थेनकुने खामला। प्रभुरी खामला है। प्रभुरी खाबा चाहिँ य्‍हाङ ज्‍याबा तातोबा जिम ज्‍योज्‍यो आले नाना, आबा आमा मुला, जम्‍मान मुला, ह्राङनोला गुङरी ङाइ खामला वाला, यो वचन चाहिँ य्‍हाङला फिलिप समी य्‍हाङ चाहिँ छार तातोबा जिम र य्‍हाङ छार तामा य्‍हाङला ङो सेतोबा जिम म्‍हिसे फिलिप समी धुङरी, धुङरी नै, हैन? ज्‍यबा थेरी रोबा मुला सम ते थे धुङला ज्‍याबा तामला। तर धुङरी चाहिँ तिगै फल नै आरे, तिगै अब रोबा आरे सम ते धुङदा, थेला धुङला तिगै हो गन्ती आता पछि य्‍हाङ नै म्‍हि तासी म्‍हिला क्‍याउ किन मान्छे, हैन? प्रभुला महिमा खालले लातोबा बिबा चाहिँ य्‍हाङसे सेतोबा जिम। र फिलिप समी दान्दे मला दान्दे चु ग्लारी ङा दान्दे खाबला क्यानाडारी 2010 खाबला दान्दे 12, 13 हप्ताजी 12 वर्ष योसिनम। र चु ग्लारी ङाच्‍छा खामाखेरी खालै ङाइ ङोसेबा म्‍हि आरेमा चुरी। खालै ङोसेबा आरेमा। ङाला ह्राङला जिउ सेन्दुगु जम्‍मान कोइ भुटान कोइ अमेरिका मला ङा गिक चुरी दोखाजी। तर पनि ङाइ 2010 री बिगे, हैन? नेपाली ग्‍यामसे ङाइ प्रभु याङ्मला। जमाहेन्‍से ओतेखेर ङाला दुःख धेरै मला, हैन? ओतेखेर ङाला जामे बिमार तासीनम चाहिँ ङाइ कदे क्‍योन डुब्‍लाजी, अनि बोन्बो लाब्‍लाजी, कदे लामा लाब्‍लाजी, तिगै लामा आतानी। जमाहेन्‍से ङादा सेम बुझी ङादा, दान चाहिँ ङा प्रभुरी निबा। प्रभुरी निबा चाहिँ ङादा ज्‍यबा तला बिबा ङादा सेमरी ताजी। थे तबासे लमा ङाइ ङाला धिम ङामरी मुबा, ङाला ग्याबा गिक बोन्बो मुबा। ग्याबा आसेङ दान्‍दे अमेरिकारी मुला। थेला जानै 7 दिनधोना, है, कि आथुङ्बा ह्रुङ्बा मुबा। थे आखे बोन्बो मुबा। अनि थे दुगु प्रभुरी लाभ तमुबा। अनि त्यसमा ङा शनिबार कुनु मुना है, ङा निसिनम ङाइ ठुङ्माखेरी खाल बिसी पाङ्माखेरी ङा हो आसेङ बिसी ङाइ पाङ्जी। जम्मान सिङै ओलिखेर नानी ङाइ बोर्सिन जेमाखेरी वर्ष गिला नानी मुबा ङाला आजिङ जामे। र ङाइ बोर्सिन जे तिग ताजी हो आसेङ बिसी पाङ्माखेरी अनि ङाइ तिलो दोना ङाइ क्योन्बा लाबा म्राङ्बाला तिलो ताजी आजेनी त बिसी पाङ्माखेरी आजेनी आसेङ ङा प्रार्थना लापुङ खाबा, खाबा ला हो बिसी पाङ्नी ङाइ। ओच्छे जे आसेङ आइसे प्रार्थना लासी पिन्जी। थेमेन्से नानी ज्यबा ताजी। लु आसेङ बोर्सिन आएको नानी तिगै आताबा बिमा। थेन्से ङाला नानी बोर्सिन निजी ङाइ शनिबार कुनु मुना। ओच्छे अनि न्हाङा स्यु आइतबार कुनु ङा लगतन ङाला सेम ताजी, ङाला नानी जाजी। ङा लान्से ङा नानी चर्चरी बोर्सिन निबा बिमा ताजी ङादा। ओच्छे ङा नानी बोर्सी कुन नाम्सारी चर्च मुबा, राई नाम्सारी। अनि थेरी चर्चरी बोर्सी थेन कुनु ङाइ ग्रहण लाजी प्रभुरी। थेनग्याम ङा नानीदा प्रार्थना लापुङ्जी, नानी नि ज्यबा तबान निजी। ओदासे ङा थेदा ङादा सेम बुसी ङा चाहिँ कावा न्यामे ह्रङ्बा ङा चाहिँ तुङ तुङ फ्याङ्बा ह्रङ् ताजी ङादा चाहिँ। ओतेखेर चाहिँ ङादा कावा न्यामे ह्रङ्बा फ्याङ्बा, तुङ तुङ फ्याङ्बा ह्रङ् ताजी। अझ यशैया 40 ला धेरै 29, 30 पाङ्मुला, हैन? अझ तिग्ले बिसमी ङा चाहिँ होस्पो तासी ङा त निरन्तर, निरन्तर ङा प्रभुरी ब्राजी। ङादा चाहिँ होस्पो ताजी, थेन्से ङा निरन्तर प्रभुरी ब्राजी, प्रभुरी ब्राजी। ङा चाहिँ कतिखेर, कतिखेर दिन, कति मुना, ङा खाइमै ङादा ब्लापारा ङादा नि ङादा। ओस्पा बेला ङा ताबा ङा इति याङ्बा ताजी ङा प्रभुरी, है। ङा प्रभुरी इति याङ्बा ताजी, ङाला जिउ याङ्बा ताजी। तिर्सन ङाला बोझ चाहिँ जम्मान प्रभुसे किन्बाला चिम त, हैन? ङाला चाहिँ बोझ चाहिँ जम्मान प्रभुसे किन्बाला चिम। त्यो प्रभु थिए अझै ङाला बोझ चाहिँ प्रभुला क्रुसरी नाजी है ङाइसे। नाबासे लमाखेरी ङा चाहिँ एकदम ङा चाहिँ याङ्बा ताजी, याङ्बा ताजी, याङ्बा तासिन ङाला जिउ चाहिँ। ङान्जी ङाला थेन्से ङा दिन दिन ङादा ङाच्छा बढ्ताजी, ङाच्छा बढ्ताजी। ङन्से निरन्तर ङा ङाच्छा बढ्ताबान निजी। तर ह्राङ दुगु खाइमै प्रभु य्हाङसे चाहिँ खाइमै लिच्छा सर आता, सर आता लिच्छा। जब लिच्छा सर तामा चाहिँ तिग मुला बिबा य्हाङसे सेतोःजी, य्हाङसे लिच्छा तिग मुला बिबा। र लिच्छाला ताम दुगु तिला, तिला दोना य्हाङसे सोल्बो छोल्बो तिग मुला। थे दुगु जम्मान म्लेत्तोःजी, य्हाङ ङाच्छा बढ्ताजी, ङाच्छा बढ्तासी य्हाङ ङाच्छा बढ्तातोःजी। जम्मानसे य्हाङला दिगु भन्दा बेबी बराङ्बा य्हाङसे ङाच्छा य्हाङ बढ्तासिन चाहिँ प्रभुला महिमा लातोःजी। अनि थेसे लमाखेरी ङाला जम्मा ओइखेर ङा म्हेन्दो ब्लि परिवाररी मुबा। अनि थेन्से ङा क्यानडा खासी दान्दे ङाला झासे चाङ बाजी, ङाला झाला झा चाङला म्हेन्दो सोम दान्दे मुला। जम्मा ङन्नी म्हेन्दो ब्लि खाबारी दान्दे 9 जना, म्हेन्दो कु मुला उनी हुन दान्दे प्रभुला कति महिमा तागै, हैन? अनि मण्डली चल लबा पनि मुला चुरी य्हाङसे, थोर कम, च्याङ्ना मुला चुरी, र पनि य्हाङसे दान्दे मण्डली चल लबा पनि मुला चुरी य्हाङला लरम दुगु मुला। तेनन, र पनि टेलिभिजन प्रभुदा महिमा तागै, दान्दे ङा खामान्से ङाला ज्योज्यो दुगु मुनि जम्मा भाइङा हो। भाइङारी दान्दे ङाला ज्योज्यो दुगु जम्मान प्रभुरी खाजी, ङाला आगु आसु ङाला केन सुमि दुगु मुला अमेरिकारी, अनि केन सुमि दुगुला लागि ङाइ कति ङा फास्टिङ चिसी ङाइ कति प्रार्थना लाजी, ङाला ह्राङला म्हि दुगु जम्मान खागै प्रभुरी बिसी ङाइ कति प्रार्थना लाजी, कति प्रार्थना लाजी। दान्दे समयरी दान्दे ङाला केन सुमि दुगु ङाला जम्मान प्रभुरी मुला, ज्योज्यो ङाला जम्मान प्रभुरी मुला, ङाला आगु चाङ मुला भुटानरी मुला, ङाला आगु चाङ मुला परियास प्रभु याङ्बारी ह्राङ दुगुसे प्रार्थनारी ढान्सी पिन्नो, प्रार्थना लासी पिन्नो, खा खम्गै बिसी ह्राङ दुगुसे प्रार्थना लासी पिन्नो। र ह्राङ दुगुला गुङरी ङाइ चु बचन मुला गवाही दुगु ङाइ जति पाङ्जी, र ङा बाँसुरी ग्यामसे ङा ह्राप्सी ङा ह्राङदा थैना लतोःजी। जय मसीह, जय मसीह ह्राङ दुगुदा। ङाइ सेबा अनुसार हैन, ह्राङ दुगुला गुङरी थोरै छिनी बचन पाङ्जी ह्राङ दुगुला गुङरी। ङाइ गजरङबा पाङ्सालम धेरै मुबा, र पनि अब समस्या लामाखेरी य्हाङसे दान्दे य्हाङसे पाङ्बान आताबा चिम, हैन? तर ङाइ बाँसुरी चु य्हाङला तामाङ ग्यामसे ङा होते, तामाङ ग्यामसे ङा होते आसेबा। तर पनि ङा बाँसुरी ग्यामसे ङा चु प्रभुला व्हाइ दुगु ङा ह्राप्बा लाबा गोबा लाबा। र धन्यवाद, ह्राङ दुगु जाँदा हेन्से मुला दान्दे, नेपाल हेन्से य्हाङला भारत मणिपुर हेन्से तोला य्हाङला ज्योथेमरे ङा ताम पाङ्जी मणिपुर हेन्से चिमु, धन्यवाद। दान्दे ङा जम्मानला ङा मणिपुर सधैँ जहाँ जहाँ तासा पनि ङा प्रार्थनारी ढान्सी चिमुला। य्हाङला ज्योज्यो दुगु जम्मान प्रभुरी खागै बिसी ङा प्रार्थनारी ढान्सी चिमुला, प्रार्थना लासी चिमुला। तिग्ले बिसमी चु य्हाङला चु परिवार हो, य्हाङ मण्डली, य्हाङ ज्योज्यो आले नाना बुरिङ दुगु जम्मान जहाँ जहाँ तासा, भुटान जहाँ तासा पनि य्हाङ परिवार हो। चु इरङबा होरङबा इस्पा जात होस्पा जात बिबा आता, चु प्रभुरी जम्मान प्रभुला कासे ग्लुबाला मुला य्हाङ, जहाँ तासा पनि प्रभुदा महिमा तागै। धन्यवाद, चु ङादा समय पिन्बा लागि धन्यवाद पास्टर आबादा नै। र चु मुला शब्द ङी वचन चु थान्बा यारी जम्मान जय मसीह।